Ava, Vangelis García nani, ta yi'i chiñu enlace comunitario saa ini oficina distrito escolar. Nuu video yo'o ka'an nti xa'a ña Plan de Control Local y de Rendición de Cuentas, LCAP nani ña nuu tu'un inglés. In plan 3 kuiya kuu ña yo'o, ta ka'an ña xa'a ña kuu metas, gastos xi'in acciones y servicios ña tyindee va'a na vali, ta tu'un ka'an ña cuenta estatal xi'in ña cuenta local. Ya'vi nti'i tu'un ka'an na tata, nana xi'in na ntee comunidad yo'o nuu cuenta a Plan de Control Local y de Rendición de Cuentas. Ña Distrito Escolar Santa María Bonita kunina na sakutu na iyo se'e xi'in na cuenta comunidad in encuesta nuu ña LCAP nuu kuiya 2019. Ña encuesta yo'o kuu nuu kuvi ka'an na tata xi'in na nana xi'in nti'i na miembro comunidad, takua na kuvi kuntaa ini ña LCAP nixa kuvi xinu na xi'in servicio ña xiniñu'u comunidad nuu yo. Ntiyo na kuu tata, ta xiniñu'ui sakutui ña encuesta yo'o, chi kuvi tyintee ña na distrito kuntaa ini na ntaa ña kuu inka kuiya. Iyo kua'a nuu kuvi sa'a nto ña encuesta yo'o, chintaa nti ña nuu mensaje tixi ParentSquare, ta kuvi sa'a nto ña encuesta yo'o ini teléfono nto. Sani kunika ña encuesta yo'o ini página internet nuu ña escuela a nuu ña Distrito Escolar Santa María Bonita. Sani kuvi kuchiñu nto tableta a computadora ta na sakutu nto ña encuesta yo'o. Sani koo na tyindee ña'a xi'in computadora ini oficina distrito, takua na kuvi sa'a nto ña encuesta yo'o. Dirección distrito escolar kuu 708 Sur Miller. Además, las escuelas Xaa iyoo nuu na escuela kivi ku'un na tata ta sakutuna ña encuesta yo'o. Si tiene alguna... A tu kuni nto ntakatu'un nto xa'a ña encuesta yo'o, a nta kii a achi kuvi sakutu'un nto ña, ka'an nto xi'in na enlace comunitario nuu número vaxi ninu. Tinti. Na kuu tata, na kuu nana, na cuenta Distrito Escolar Santa María Bonita, ntakana nti nto na sakutu nto ña encuesta yo'o chi ña kanu kia nuu nti.